Uta karamba, uta karamba, uta karamba, uta karamba. Wah! Ala, de hido loko we. Au dinga kam na? Tiara poda dinga, oha ke wara. Tiara dinga kai, dou ke wale'e sempoi. Bune cara kam na? Nahu ma rece wa'u la Oji mpanga fo'o. Wara fo'o dou ari mai ede eda nahu. Ai, nahu ma rece wa'u la Oji e. Tabe si anu we. Oji! Oji! Oji, au! Ede taho, mau dapa dakaringu ma nahu ando ya. Pahumu bona kan ya tana'o ilmu siwe. De ede taho si rompa re ni. Iyo, la Ardi re au ma me'e re ni. Au ma bona re. De coba sam kalai ma bona selain sia. Pas wajah tiara dua, lama mana tok berak, tahu tiara dua. Woi, babau si hari ncau mena kaimu? Wati, cina e, de nami mpa cerita lucu biasa mpa ni. Wah, nuntu coba loji kan ncau ya. Pusing nahu. Hari nggomi doho. De nda bune si, kawan e, ira. Alah. Ganggu nami hari nggomi. No. Bau dono? Nah, hido loko masalahna. Ngaha ni. Ngaha ni saya ya? Iyo, ngaha wara oha dei, pala tiara utana. Au? Talao mpanga fo'o. Oi! De, am sendon. Wara, wara fo'o eda nahu. Ari ede re. Tabe? Ari ede ni. Ini gue udah dari aman. Oi, ndai ama au lao nahu rangku daro monggu aipu sarambal uku liawa. Sombong amat. Santai ja ni. Kawan, timba-timba dosa ro. Dosa kaim mpanga ndede re. De si. Ina re hido lokoku, mai talao mpanga ra. De si ke canga kau biar mai, mai talao po sakai nae. Gara serius poda si nggomi ndede, iyo, ren haroi hido lokoku we, ndende de si. Serius ede? Cou, cou ma lao batu? Ma lao batu. Ma lao batu. De mada tine'e lu'u dei tu. Dosana ncau. Ira, de nggomi. Mada mpoka rima e, kai sodi kai ba dou, pede raka ba dou, lu. Nggomi mpoka rima ncau. Mpoka rima ncau. Nggomi, gila. Ngapo? Ngapo, ira. Nggomi ra. Mada wau moci loko, sa'e. Moci loko re, nah. Nggomi re. Aina talalu kai nggomi re. Ndai, mada. Ndai. Tiara, tiara poda ma ne'e lao rau si. Maira talao dua. Maira. Talao dua ndai. Wah, talao dua re. Dou doho ke rece angi lao sambea. Ita doho ke rece angi lao mpanga. Oke. De si au ntawi sepi dou de. Sepi. Maira ni de. Maira. Mai talao de si. Maira talao. Maira, maira, maira. Mai ni. Dia coro lah. Maira, maira talao rau. Maira. Wati mes ndede. Ta ake re, nggaro ti raka. Mai, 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 mai. Mai ra si, mai ra si, mai ra si. De nggomi akande ti ne'e batu. Iyo, kan, ndai. Tabe si doho akande, weki lao ore akande re. Wati cocok dou ndai yo. Hah? Ti cocok dou. Wati e batu nggahi nahu da imbi nggomi. Biasa mpanga ngge to'i wana dou re. Ceng, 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 nggomi e. Mai lu'u ta ake re. Lu'u ta ake, lu'u ta ake. Nari-nari. Tantu ba de. Naripu. Lapi tano ti bisa muda. Mai lu'upu da imbi, mai. Ndai, aka si fo'o re. Ka, ake re. Mboto e. De ake si fo'o re. Top ore, top ore buana dou, hoi. Tio ja mu ni. Lao ne'e ro. Sana nari ncau. Sorry, sorry, sorry. Tengkong. Nami ne'e na. Nggomi doho midi ta aka? Oh, iya, iya, do. Bune? Tawa aja deh. Hah? Tawa aja deh. Iya, iya, ne'e aja, kawan. Serius ya? Keren tiap penuh. Ne'e ro cie. Bade kan ndai ka? Wali asal kau miri kan tu. Cocok na ndi Manusia Spider ita e, loa poda ndi impane. Ala, de susah ja ra ne'e ni. Ngena ta awa nggomi doho, aina ngango. Ala, de susah ja ra ne'e. Spider. Tabe si? Tadi nggahi nggomi doho, tadi ro. Aka, aka Spider. Sampai dina. Alah. Woi, sabae ele rau ngare are. Aka, aka ma ore, ka ma ore. Aka re, ese re. Tania, tania. Kiri, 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 stop, stop. Irae, ede ngango asa we. Ira, de ta fo'o wati kone. De susah ja ra ni. Alae. Alae, Ian. Ara ra ndai ka? Ala, bune ra laona. Ala, bune parti ta ese ya. Edu kaimu paki, bre, maira kalau re. Kiri, kiri, kiri. Ele, ele, ele re, ele re. Ai, sana ngango si, Oji. De, di, di, di. Si di ele, di ele, nggomi e. De ake pa rawi ma kampoi fo'o nahu re. Tela kue. Londo, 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 londo. Londo, londo. Londo, londo, londo. De ake pa rawina ake re. De iyo kamanae. Tiwara rauna re. Londo, londo, londo. Londo, londo. Londo, londo. Bang, ma bauna dou ke, Bang? Mpangana fo'o nahu ke re. Ma mpangana ro sampe ma kampoi, bauna dou ke. Coba naranya, nahu. Mpoi fo'o setelah dia mpanga sia re. Oh. Mati dia, mau.